16 мөге артты. Эрес. Карасал Эрес, беди боюнча бит октаан. Андрей, бир моолду ташкан. Калган оглу Сүктер Хүрештиң адынга болза тураскаадып, тос хардан 12 хар, 13 хардан 15 хар, 16 хардан 17 харлыг элээди оолдар аразынга о хүреш маргылдаазын эрттирер деп силерни чалап турар чүве. Тренер башкылар, ада-иелер. Август 4-те 10 шакта эгелээр. Алда хамар кырда бутта лагерь бар. Мөгелер. Карасал Эрес, Карасал Эрес, ол мөге, ол. Карасал Эрес. Там в одной машине, говорит, человек восемь. Ну, вот это. Часты бээр хөй-ле чер амыдыралда мен дем чугааладым. Надыр Далай хүрежиринге. Белеңер. Ол оолдарны да чо. Они пошли и вызвали, пошли. Дедиме дижем, 16, 16 сеткалар бери. Чаймаа Ахмет, Седий Сергек хүрежири. Мен туруп арат кетти көрдүм, мен туруп арат кетти. Хүрежиринге чалап тур мөгелер. Донгак Кайгал-оол, Монгуш Сылдыс. Хүрежиринге чалап тур мөгелер. Карасал Эрес, Пүрвсүрэн, Монголия. Пүрвсүрэн, Монголия. Е, өзүнө ол. Григорий. Андрей моолду. Дем Өвүр моолду алан алындан аткып тур. Өртек Андрей. Мана, моолду, кырган мөгени болза, кончуг чараш арга-биле каш октады. Арас болду. Арас болду. Чок. Арга катты. Аяс уже находим время. Анчык дагы. Айда! Көрсөк кылдырак такой. Седий Сергек, мындыг моон октаар. Чаймааны. Чаймаа октаан. Хүрежиринге чалап тур мөгелер. Монгуш Алексей Өвүр, Седен-оол Ким Өвүр. Монгуш Алексей Өвүр, Седен-оол Ким Өвүр. Тиштир эвес, орот камнаттыр. Орот камнаттыр, беш эт бир олду уже. Немножко идара залыр озан, идара. Идара имей ма. Идара салып турар. Бирээзин Карасалга эвес, бирээзин моолга саларга ла. Оладыр, я. Кайда? Хүрежиринге чалап тур мөгелер. Ташчи Айбек. Эрес тем база болмаканты. Я. Андрей деден, Андрей не оттанышка. Кстати, ты знаешь, как удобно? Удобно так. Сколько же? Нормально, да, удобно. Толку бажында кымдыр-хүндүр озу ойнуром, боже, стадион көрө. Узун болуп келди, о. Эй, не, а? Где понять? Ой, ой. Монгуш Алексей. Нет, ты сама. За, перчат бар. Аясы жорустар асы. А, аясы жорустар. А я просто. Чиитти азап коюн. Ол бе? То дочка, то мать, одно и то же. Ая самырандыра. Ой. Демги ол аняк. Ас кайрыс. Демги жмени троп. Кудун олдун чаан дээр. Кудуне чаан дээр. Ана көрөр мускак чок кудаан дээр. Ой, хос, хос мага дистат экен. Күрүнениң база төөгүзүнде бир дугаар көдээ черге мындыг эң ынак байырлалдың бирээзи дедип, Токтаттын ашайын. Алексей деп бе? Алёша, токтаттан келе. Ты бимго чыктырган. А, ол бимго. Место херек болган. Ну хайыр, хайыр, резать. Ынчангаш ам үш дугаарында чугаалап каар чүүл дээрге, бо Тыва чазактың бир чүзү саап, көдээге эрттирер деп шиитпирге база чигзинип, ол чүүл болза болдунмас деп турар. Биске база ам-даа база бар болгай. Мында база бо эрткен хүннерде чыглып келген тыва чоннуң төлээлери база боттарының караа-биле, кежи-биле көрүп, көдээ черге база бистиң ынак байырлалывысты база эрттирери болдунар деп чүвени база херек кырында база бадыткап турар. Аразында база дөрт дугаарында чугаалап каар чүүл дээрге, мынча муң келген аалчылар, мынча муң келген көрүкчүлер болгаш бо бүгүдени киир. Ой, ой, ой! Кайгал ол. Ана ойну дээрдиң. Ана. Ана. Камерада айдан көрүп каалдык. Ынча мен вообще канчаар-даа көрүнүп атпайн. Эс, Андрей. Или есть другие предположения? Да не. Чөлдүң ортузунда хүрежип турган Тыва Республиканың 16 чемпиону Чаан-Мөңге Монгуш Аяс-биле Тыва Республиканың аныяк мөгези Ооржак Артас, Сүт-Хөлдүң төлээзи, хүрежип турган. Судья столунуң оң талазында, тук чанында хүрежип турган мөгелер. Өвүрнүң аныяк мөгези Монгуш Алексей-биле ам чаа моол улуг Чаан-Мөңгени октаан Сүт-Хөлдүң мөгези Даш-Шиви Айбек хүрежип турган. Чаан октаан, алдарлыг, алдарлыг. Солагай талазында хүрежип турган мөгелер. Эскемниң аныяк мөгези Седи Сергек-биле Чөөн-Хемчиктиң аныяк мөгези Монгуш Сыдыжын. База Седи сени. Девииринге белеткенген мөгелер. Ты уже в какой-нибудь подадая? Сендиң де? Я токтам эни бада. Сенди деп турумадар. Улухан. Какой минут газ? Седи, Седи. Андрей, я Андрей. Девиир мөгелер. Оң артан мөгези Кертек Андрей, Сүт-Хөл. База Ульбес Сүрен. Монголия. Андрей, токтоо карактар, анан талап. Ынчаар көрүп орбас эди. Андрей, хүреш, хүреш! Ам канчаптыр эжи, хүреш бе? Ой, ой, ой. Эмне болду жарык болду? А, дем арасы. Чүл, Алёша, Алёша. Чаа, ам Аяс-даа хамаанчок халдаар-ла. Манап тур Аяс. Ана түгүн власть молодец. Андрей, оскак деп туруп алган. Мынча туруп, мынча мында эдик кадак боттуп жүрдүм. Корунча же. Это на сегодняшний день, чем я могу сказать. Да то теңге болду, он жыл, он жыл болду. Ол база шаңнан келди. Азып кетти. Азып келди, шаңнан келди. Шаңнан жок кылдым. Аймак наадымы бир черде турза. Хүндүлүг көрүкчүлер, эртип турар наадымның бир онзагай чүүлү дээрге бистиң бо хүрешке сес, дөрт мөгениң аразынче кирип турар мөгелерниң болза шупту аныяк мөгелер болуп турары, кончуг өөрүнчүг болуп турар. Чүл дээрге шынап-ла көргөн. Мында болза ам Эскемниң мөгези азы Эрзинниң мөгези деп чарлап тур. Седи Сергек артып калды, Өвүрнүң мөгези Монгуш Алексей, Сүт-Хөлдүң мөгези Кертек Андрей, база бо ийи мөге, бистиң чаан мөгевис Монгуш Аяс-биле Сүт-Хөлдүң аныяк мөгези Ооржак Артас бо хүрежип турар. Ынчангаш ам демин-ле Монгор-оол Борисович чугаалап каапты, Моолдан ам чеди мөге хүрежип кирген. Ам болза ам сеске чаңгыс кижи артканы октаткан ол-дур. Ам ол чүнү көргүзүп турар дээрге, бистиң тыва хүрештиң сайзырап улгатканы база бистиң бо мөгелеривис база черле улуг күш-ажылын черле көргүзүп турар, белеткел, шыңгыраан, черле экижип турар деп черле көргүзүп турар. Эже, отуруп. Оттан ал эңдигиз, биздин эңдигиз. Ол жана анекдот болду. Сугуз жон. Бо талазын кежи, о талазын кежи айтып берем, көрүрүзүн. О талазын кежи. Кадайды кээбе. Тумда. Айдыш, турам, турам, Айдыш. Ондар Игорь Ак-Тооракович судья столунуң артынче чедип кээр деп турар-дыр. Ондар Игорь Ак-Тооракович. Хүндүлүг чонувус, ам хүреш адакталып турар-дыр, черле шаңнал-макталды төнчүзүнге чедир көрүп, стадиондан төрдү чана баскылашпайн, бот-боттарында күндү чаш чырыглар улустарны арткан болза мурнадып, улуг хоочун кижилерни болза мурнадып, аныяк өскен черле бот-боттарывыска кичээнгейлиг болуп көрээлиңер. Стадионнуң эжиктерин дургу хүреш стадионунда дөрт-беш эжик эвес-тир, таптыг эки ажыглап каан турган, черле талашпайн, баскылашпайн. Ынчангаш Наадым база адакталып турар-дыр, чер аразы арт-сын ажар болгай бис. Орук-суур менди-чаагай эки чедер силер. Ынчангаш база улаштыр келир чылын Наадымга амыдыралга холуңар тыңзыг, амыдыралга чүткүлдүг, амыдыралга болза ынак болуп, эр-аттыг амыдырап чурттаарга, оруктар таппас-тыр. Хүндүлүг көрүкчүлер, ынча маа Өвүр кожууннуң чагырга даргазы Александр Санчат-оолович болза, маа силерге байыр чедирип, каап чугаалады. Чаа, мээң күзээр чүвем чүл дээрге база-ла келир чылын бо хүннү көргүзүглерни көргүзүп тургаш, ам Наадымны бирги черни алган кожуунга эрттирер апаар. Мээң ам дилээм болза, Өвүр кожуунну база-ла ам черле бо чыл ышкаш бо көргүзүглерин эки көргүзүп, келир чылын база-ла улаштыр Наадым эрттирер чылын маа орта арттырып каарын күзээр апаар деп айтырдым. Ам бир эвес өске кожуун тиилеп аар болза, Көдээ ажыл-агый яамызының бирги оралакчызы апаар кылдыр бо Александр Санчат-ооловичини ынаар черле консультация, Наадым эрттирери-биле ынаар чорудар апаар. Оон чугаалаар чүвем чүл дээрге, шынап-ла бо ам стадиондан дүжерде кончуг оваарымчалыг бооп көрээлиңер чүве. Чаңгыс эжик-тир бис. Кончуг, кончуг оваарымчалыг бооп көрээлиңер. А бо хүннерде болза бис ам 256 мөгени болза Наадымда хүрештирип турар-дыр бис. Ам бир ийи-үш чыл боор болза, бир эвес мынчаар эки эрттирип турар болза, 512, база оон-даа хөй мөгелерни салыр апаар, Наадым мынчаар эрттирип боор. Ол-даа ышкаш мынчаар хүрежип турар апаар деп, ынчап бүзүреп орар ындыг улус-тур бис. Эштен сести, көжер чедири. Шаңнал бижер алды мөгелерни маа шаңнал адырып баар. Хүндүлүг чон, чарлал бо мындыг дилег бар-дыр, Күжүгет Чойгаана Садыг-ооловна деп кижи болду. Чадаана Белдиринге 4 паспорт чидирген-дир. Бо заправкалап тургаш, бээр бо Наадым көрүп чоруур улустар ол паспортту тыпкан болза, бо кижээ чедирип бээрин дилеп орар-дыр. Даштыкы чоруур деп турар улустар башка хөпкээ, каң айтыргаш, чидиргенде паспорт чокта берге апаар. Дөрт паспорт. Мөгелерни садыгжыдан өске дөрт хончу деп турар, я, дөрт хончу. Садып мөгелерни. Алло. А? А, болду. Ам кире ахыяна кылып берем бе? Тыва Республиканың Чаан мөгези Аяс Монгуш, ооң удурланыкчызы аныяк мөге Сенди Сергек. Мен сени алсам ийди, көрем. Алёша, чагылыр! Бу кижи барышты сага бермейн. Онда көстүрүп айтасың, ол эңдеп чүн кижи кижиге өргерээден. Такие глаза большие. Алып? А, ролик чедип алыптар мо. Талавыста база бир уска да чарлаш. Чүүндү божук онза. Не, он деп турар ол да. Мени Даня. Да, сайгар чигжет. Солагай судья, солагай таласта хүрежир мөгези. Тыва Республиканың Арзылаң мөгези Кертек Андрей. Ооң удурланыкчызы Өвүрнүң аныяк мөгези Монгуш Алексей. Чарлаза Кертек Андрей. 17 чашында төрүттүнген кижи бо. Спортта 10 чыл. Хүрежип турар, спортта болза бо 10 чыл иштинде хүрежип турар кижи. Эң ынак. Ынды болза, болза башкы бердим, нар башка сес бердим. Мен эттен болмай, мен эттен болмай. Ат спорту. Чарлаза, Монгуш Алексей болза, 87 чылда төрүттүнген. Ам Монгуш Алексей. Хоббизи болза база Алексей спортта ынак кижи, спорт. Тываның күрүне университединиң дөрткү курстуң студентизи. Кижиң ам докташ алып калды? Аяс, Аяс, Сергей Курегеди. Оңуз Андреев. Кем седемин? Сенди бе? Ооба. Бажаакын оозулаайы сылдыр. Чаңгыс хүндүлүг чонум, бистиң Тываның база алдарлыг оглу Чаан мөгевис Аяс Монгуш база 75 чылда төрүттүнген. Ам бо мартан. Ооң база Андрей да Монгуш. Россияның алдарлыг спорт мастери, заслуженный мастер спорта России. Тренер башкызы база Монгуш Ростислав Алажоолович деп турар. База акызы Монгуш Владимир Семис-оолович деп база бижип турар. Спорт-биле 20 чыл иштинде холбай чоруур мен деп турар. Хоббизи болза аңнаар кадап мен деп турар. Тайга-таңдыга барып дыштанып ап, улуг энергия алып чоруур кижи бо. Эң улуг эки көргүзүглерим деп турар. Ийи дакпыр делегей чемпиону. Сумо хүрешке бижээн. Европага алды, Россияга тос катап, Наадымга болза 16 катап шүглген. Мында болза боду делегей деп бижип турар. Сенди Сергектиң болза, анкета долдурбаан, шоолуг эвес, канчап кире халып берген? Кижи бир соонда долдургаш кирип турган. Чаан көз. Чаан багыр домой түшөп. Сенди Сергек. Что ты, пайдасы чаары черине артып. Эскилерден бүтүп армындык. Наадымга дөрт чекирген. Бир дугаар мөгедир баяда четип калды. Тренер бар. Анатолий Баткар. Миллион да сен уже ойнап, сен сал, сал. Сал, эзиң учту. Ишек көрдү, жакында эштир. Хордон сакында дөрнө. Сайын айдады. Сайын чок бо ёнда. Ишек көрдү, жак болдур бе, сөп ёлу контер. Бастыр көрүшү чок. Чок турма. Айыр чок. Чок десең. Азыр ортуп адам. Мен көрбедим, не. Монгуш Сылдысты болза, болза чөөртен аныяк бойдумда аткан болза, сен ашка сен калдырып турадыр. Дыва эзем чөөренде харбакка каашындан соктан. Элек болза, о, чарлап, чарлап. Хасман болуш берейин. Монгуш Сылдысты. О, чанында аткан болза, сен чөөрен ашка сен калдырып турадыр. Кайда бар? Мына сандаш болуп кай. Үйде түсүп көрмес. Ийе, тудуш 5000 ана өртен саргашкалыс. Тудуш тудуш ашкана кармакта ойнаар, Өвүрге Хандагайтты кыйгаза, адамдар чадап бар кей. Монгуш, салгыс болза, Өвүрнүң кидээзи. Самыдаа чеди, ибичи шүгүрүнүң кидээ. Чок болза, шоорак болза, ийизи алза, адазы. Байыр чедирер апаар дээш болза, Тываның күрүне университединиң студентизи кээп турган. Бүгүдээр апаар. Монгуш Алексей Базыр-ооловичтиң кидээзи болуп турар. Оглу хүнде база хүреш кедирип, Алексей ам чаңгыс чер болуп шыдавас. Ол долгандыр базып туруп берген дейле шуут сагыш хөрек берге кедергей. Ол хөр ону хөректиң иштинде чеже деп бодалдар бар чүве. Аттар ат база алган. Картери дестире тура. Кедерге дөрт чыл, Алёша, дөрт чыл өкүн ачазы келди. Кожуунда улуг стадион база туттуруп алган. Алуу окшуп тура, ма сени иштеп тур, жын Алёша силер. Ачазы келди. Хей, ас, кире берген чорттур кижи, Монгуш Алексей Базыр-оолович. Эргим хүндүлүг чонувус, шынап-ла бистиң чонувустуң база хей ады. Байыр Наадымдан аңгыда мал-маганывыс, төрээн чуртувустуң канчап эзиртежик чаарчы бар болду. Айда эсен. Шайдаалар олуруп өйден. Өөрчүктүр. А? Шайдаа эртте-даа хөй болду. Өвүр улузу аржаан черивис. Аржаан, аржаан, долгандыр, долгандыр, аржаан. Келген аалчылар шуптузу олар билигер шишек алган база арыгаш бис эдээр кыштайт чыжылдаганымда. Сен алай. Ам бо көрүп көр деп көрем, ой, не тыппайн бар дезиң. Долгандыр шупту аржаан сугларында кончуг көрөстөр шыракты. Республикада сураглыг делген Улаатай аржааны мээң оң таламда чыдыр. Ооң чанында Аксыдыр аржааны, копио, өрү, өрттер болзун, Таңчарык аржааны, то таг ажарга, Аңгырактыг аржаан дээш, аржаан суглуг кожуунувус, бээлдиктен мөге, шыырак мөге оолдарывыс деген баранчы хөй. Ам бочана шоу база проектер кижисин бээр болуп база. Олуттук баша. Өвүр оңду. Омичо сап, сен даже, сен даже. Азыр олошту. Эле элетте сап көрүндү деп болайын. Ада Алексей. Муса Алексей. Бүгүн аачар Султан Султанович Долбадынов. Машина шаңнаганда ол деги кетерге онза чыра атыр арасында. Кедерге чараш көргөр аны атты шучу. Кытыгы чыраалап чоп турат. Ким көрбей. Чедир боорчу. Өзү бесик айна хатчы. Саңдайча атсаңыз. Оңгору Борисович ат сатып аар черден миңгедип база бо бир дугаар чер алгандырмам. Хавартыр аалцан, ийи аразында чаштырып, хатырдан ачаар садып. Хама көрбейн, чамыштап келип атады. Амой, дөрт муңар. Кертек Андрей болду, кончуг аныяк. Кедерге чараш хүреш хүрежир, кончуг чараш хүрешти көргүзүп чоруур аныяк мөгевис. Им оол бүгүн октады. Кертек Андрей. Ачында кемдекте өз арбазы. Аран чараш ол бирээ бүгүн чарап. Тааш кедерге чеде чок, ында черде көрүнер арга чок туруп, октаарга, аны ам кижи деп чугаалаар. Кумбай арма көс болза, телевизорга чедип көргүзүп чаар. Ол хаак шынны судьялар шиитип көргеннер. Ол чугаалаза, черде көрүнер арга чок туруп, октаар. Ол чүнү көргүзүп турган деги база, кедерге белектелден көргүзүп турар. Мистер, арты толган кыстар чыйып, чаар, арты. Шынында база аржааннар хөйүп, көргүзүп аржааннар база бар, янда. Саңыс тайып, Хый деп турду. Шамбалда шыпкыра хый деп барды. Шамбалда арада караан кажан. Ачамыр, көмей. Шөлдүң ортузунга эккеп көрүңер, шөлдүң. А чаны остар, остар, чаны ашке кирчиктер. Яга шавыдайн тоста, он шапты чалып. Садыгда саттырышы. Кудушкан, да? Ой, я врежь, ты. О, жарлап тойну жолу ол жок. Башканы салбай турган. Оглум, бөдүн аны турган бит, ол. кезешки турар. Ам ден бир олар. Ой, не жок, ол не жок. Ам мен жок, хам чилейди. Аястың бирээни парнет бар. Оранатча олдурасың. Тең, биреле. Аяса, мама, ана сискилерден. Ол коюмчулары күчүп бар. Давление-де шону долгаш, одан шону азын турар жылдаган олзам. О, имуң че эркен, имуң ченижинде көргүзүңер дээш, ондан өмүр кожуунга Тыва чазактыг болза, шаңнал баштаазыр, онан дээш тускай да сылбар бис. Улус ам өргеге бе, камбай бе дээш, ажаар турар болду. Хүреш соонда. Анда алапты. Хүрештиң шаңнал соонда мында тускай база иштинде демей база шаңнал салыптар. Тейин бербейн, бербейн, Никто не давал, да. Арыглап берен, ана. Андрей, ана. Бир моолга сүрер турган да ол. Ая, ая, соолу бир моолга сүрер турган. Бир моолга күрүштү чоо, ая. Бир моолга октатты чок. Аяс бир моолга октатты, Андрей бир моолга октатты. Кара-Сал Аяс бир моолга октатты. Ай, два октатты, ана. Кашин. А, энди чагып турдум. Эргим чонум, чаргы бо, Наадым амада. Стоматологтан ырайын аппаккан. Мен зер чуптун дегистан да борчу. Аттагандыр эми, Моңгуш Алексей, Вовик. Ама кожук оваар чаным. Машина, техника деп чок кожук. Дедир орунга, просто туруп калса, я. Чорнур, чорнур-ла дейм. Аал аразында. Чалык көөлерден де, уже күттер. Удавас. Опа, опа. Владимир Домбровичтиң. Владимир Номуровичтиң Чип өттүп турабыз эргелиг. Орта шайлааш эртиндиг бар. Ана кус болуп жүрерис. Эмнээген? Хүндүлүг көрүкчүлер, ынчаар ховунда кончуг солун болгаш чараш хопчи чагажыга чалдым. Моңгуш Алексейниң чаңгыс классчызының оглу болза, уруу болза, оол божаан, ынчаар бир дугаар оол божаан, ол оглун бо Наадымга тураскаадып, Наадым деп адаваайымы азы Хүреш-оол деп адавас бис экиве деп, мени дилег айтыр, бо судья столундан айтып тур, чонду деп харлыг айтыр экирге. Бир эвес Алексей октаваар болза, чаңгыс классчызынга тураскаадып, азы Алексей деп аар кижи боор мен бе деп, мындыг бичии чагажыга шору-шору кидир. Мен бодаарымга, Алексей октап каар болза, Алексей Корниян, ам октадып аар болза, чок болза, Наадым, чок болза, Хүреш-оол деп адап аар. Чон анам тарап чугаалап берди, чон чүү деп чугааласа эки, Хүреш-оол десе эки бе, азы Наадым деп алза эки бе? Алгыржып көрүңер, Хүреш-оол дээр болза эки бе, азы Наадым дээр болза эки бе? Наадым. Наадым база Хүреш-оол деп адап. Алексей. Наадым дээш. Наадым дээш, кымыл, Наадым. Алексей. Хүреш-оол, Хүреш-оол. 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 Я, судья, салдынышдырар. Алеша, шыдаңыз. Аңгы, көнүп бар болур эвем. Эдей сегиже болмаса. Азыр мына шык маашы шык алды. Картан аттыр. Демир өлейлер аяк. Алтын кушак кадаа бар. Аны салган болуп, аны хангам болуп. Алган башымдан болсун. Казактар болсун, база мына хаап турду, сөс тамаадына туктап алды база. Ам чамда көйде чүйдүлөр. Ол. Чук. Опа. Мало так, вот, вот, вот. Вот, ладно. Ады нөргүнүн ат. Көрүп өттүм. Там малыша муска кыспасынна. Давар. Ай. А, окто. Иң өчүзүн ренда алыптан. Ай, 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 ай. Со, со, со. Андыр көрәҗис. Это мунгел ой. Уважаемые гости, каждый борец, когда записывали, заполняли, девятикратный чемпион России по сумо, шестикратный чемпион Европы, двукратный чемпион мира по сумо, чемпион Азии по самбо, неоднократный призер и чемпион по вольной борьбе и заслуженный мастер спорта России. Он родился в 1973 году. Он пишет тренера Монгуш Ростислав Алажоловича и родного брата Монгуш Владимира Семизоловича. Стаж занятий спортом 20 лет. Орган буруу эзер берди болду. Билдирме, я. Биле, биле. Жок, биле, он кез төрөймөр калды. Ла, эжип. Ола, ола. Мастер спорта по вольной борьбе. Он третий призер среди студентов первенства России по вольной борьбе. Басты өзі көріп.